پین انت حال احوال؟ حال احوال آک جوان ءُ۔ ٹائٹ اُس؟ ٹائٹ اُن با۔ امان اللہ، وخت اس چکر خلیسہ، دانگ انگ کاسہ؟ ہلو با، چکر چا خلینہ، آرام بابا ننے گور کین۔ ہرانگ کاسہ چکر خلنگ کے؟ ہست دین نن گڈی جھلنہ گور کینہ، اے گورو تا کانہ، اے باغ بانگ بے خواجہ۔ ہو۔ اے منجا لواک۔ ہو۔ دہنی کھوڑی تا برینہ، میراجی تا بھی۔ فیروز آباد آ ہنتنس؟ آ، وہی ہنتن۔ عبداللہ شاہ نا مزارہ؟ آ۔ دانگی اے دیرا، پیر عمر آ ہنتنس؟ آ، خواجہ۔ ایلو شاہ کمال آ بسنس، بسنس زیدی والا؟ اودا ہنتنو۔ و مرے اونا۔ پینارا ہندا گدرینگ آن رہی آ تلہ؟ ہو۔ پین ہرانگ ہنانس؟ آ، اودا ہنتنو خواجہ۔ اے ہندا پیتا کھیبہ نا۔ نہ۔ وہ کلملی آ ایلو تا۔ کلملی اراڑے کے؟ کلملی گورو ٹی اے نا۔ گورو ٹی، ہاں؟ ہو۔ واہ، واہ، او۔ گڑا اوڑے انت ہناس چکر خلکوس، اٹ چکر ہنگ ہنانس؟ وما مال بھی خواپینوٹ غلام آڑی تا۔ نہ، اٹ چکر کلملی ہنانس؟ ما ہنانوٹ یا تا خواجہ، ارا مسہ چکر ایہن کھرتو مطلب ارے۔ داسہ کھر دا ماشاءاللہ خراسی و گارو میننگ ٹی اے داکا اودے۔ ہرادو۔ دا گارو می با۔ ہنانوٹ یا تا روڈ با۔ ایہن ہنانو مال تو خواروٹ نہ تو کعبہ یا تا مکا مال خوافینا کری۔ نہ، کلملی ہموڑے، ہموڑے گورو معروف ٹی اے۔ گورو ٹی اے، گورو۔ گورو کلملی پیرا؟ گورو دا کلان مچے ہمینگی بٹرنگان ہونا۔ ہاو، ہاو، ہاو۔ ہمیں، ہاو۔ خوشا ٹکر سر جوان۔ ہنانس دعا خواہسنس؟ الوا۔ پین انت حال احوال، انت کرینس اوڑے؟ اوڑے خواجہ پین حوال کتنوٹ، ای پاو پچ اس ہمو ہفیٹ، پچ انا نیم الا ٹی ہیت آتے۔ امرو پچ، ہمو قبرستان آ؟ کفن ہی اس۔ ہاو۔ کفن اس ہفیٹ۔ گڑا، ہاں، مسور منڈ۔ ہاں۔ گڑا پین ٹکر ءِ تخار، اودے سلار۔ گڑا اوکا پدا دغر ءِ بھی دریر، دغر ءِ تھڑیر، گڑا پیران زیارت کرین، اوکا پدا پیر پائے کرینس خراب۔ نے تو ہیت کرے پیر مگے؟ ہلا تو آ ہیت ءِ او کتو نی تو۔ تینا سوچ اٹ پاننگ ٹی۔ دا ہیت آک مطلب ننا جند ءِ پائے خوش خاطر اب ننے نا او۔ او، او۔ بدرائے الیپک، تینا بندغ مرے ہفے، اودے پاپک۔ نی کفن انت کہ ہفیسوکا، بھلا؟ کفن ضرورت ہفے اس۔ چا پاوہ نوا خیری کیو تہ یا کاٹ ما بیڑے تہ یا بابا خن۔ بازار آ ہلکوسہ خیریس۔ ہاؤ۔ گڑا داسہ ولا درس، کفن ولا ہم مس گڑا۔ آ والی کفن سلان، پچے سلان، ہاں۔ گڑا درٹ نی بے ناس کفن منہ دے چکر تس تہ خیری کریس تہ گڑا نے نقصان مس۔ ننے تو ہچ نسخان بتو، پدا سلان مو در انتخان یاتہ۔ ہو نا۔ گڑان پین نا گڑا اے منڈ مسن بھی۔ پورے منڈ مسوس؟ ہاں۔ نتان کر مسن۔ گڑا دریس تو ولدا تخاس تہ واپس ہمو جاگہ۔ اودے پین ٹکر اس بھی تخار۔ پین انت اس تفوک اس ٹی تہ؟ پین ارا یا تسو کنے خلق کنا ویا۔ نہ، نہ۔ صرف پچ اس اسکہ، پین گڑا تفوک اس یا تہ؟ ہاں، کنوکو؟ پین گڑا۔ کنوکو اس الو یا تہ؟ ہاں؟ کنوکو گڑا تفوک اس الو پچ آ؟ ہاں۔ کنوکو الا۔ ہاں نا؟ گڑا درس تخاس تہ؟ ہاؤ۔ توبہ کریس اوکا پد ولا؟ ہاؤ، ہنے نی تے تو کنگوڈ وا۔ ہنے مال۔ نی ایسی آ تہ؟ ہلوا۔ ولا توبہ کریس، قبرستان گڑا ہرفنگ چاوہ؟ ہاؤ۔ پولیس سخت ہو؟ ہلا خواجہ، ننے الیپک۔ انت الیپک نے؟ ننے خوش خاطر۔ گڑا انت معافی خواہسوس انت شافی؟ معافی خواہٹ انت نا۔ انت پاریس؟ پارٹ پا داسا ابو پٹے ہم بروٹ یعنی ہاؤ۔ زیارت کروٹ۔ ہاؤ۔ پیسہ مرے، مچے پیسہ اس کا خواہک۔ ہاؤ نا۔ پیسہ فیس بھی بلا وہ مصیبت مرو یا اگر نہیں؟ مرو۔ ہاں۔ ہاں، نی فقیرو بندغ اسے۔ پیسہ بھی اس کا کشو۔ ہاؤ۔ ہندن پائے تخرہ یا تے 10 تخرہ، گڑا پائے 50 تخرہ، گڑا بڑزا، گڑا تخرہ تخ پائے۔ مخلوق تخر نی ارزی پاسے یا تے۔ کنا دین دے تو پائے۔ ہنو کمبل ءِ گچینو شاغانو یا تہ نن ہنتون، نن ہران، ننے خوش کرو کمبل ءِ ہفن بھی۔ ہاؤ۔ ننے کہ بھلو فٹ مرو۔ ہاں، ہاں۔ پتری کر مرو۔ ہاؤ۔ او کمبل پائے تخر یا تہ چامو حد انا اپور تا، رپنا تے بھی۔ او حد انا تینا او تہ او حد انا پاپس اوفتے نا۔ ٹھیک، سیال آتے کرے۔ پاپس۔ تینا ترنا او۔ بدر آئے باتر خوش کپک اودے ہیت۔ صحیح، صحیح۔ او بدر آ مرنا آئے خوش کپک۔ امان اللہ، کلملی نا انت ءِ، تاریخ انت پائک؟ ہرا جاگہ نا سے، امرے اوڑے دفن مسنے، دیر اسے دا؟ خواجہ او پائے امید چا شوبڑ انت کیرہ تنکڑ ہمونگان نا سے۔ او۔ پائے دیر بھی ہنو چٹک پائے بندغ خنانو۔ او۔ ننا جنداک وا خنتنو ہتون تا ایون تو۔ مال خواپین گڈی جھلان بھاز او۔ ہشتیٹ۔ ہمو گڑا ہمو حد ئنا مرے یا ہندا گورو نا مرے مطلب۔ ہمو پیر ہمو جاگہ نا اسہ بزرگ اسے۔ ہاں، اونا نسخان مسنے، گڑا ہمودے ہیسنو تا ہنداڑے۔ دفن اوڑے کرینو تا؟ کفن دفن کرینو۔ نصیحت کرو کہ پارو کہ ہنداڑے کنے دفن کبو؟ ہلا ہموڑے پارینے نا۔ ہاں۔ ہندا حد ئنا مرو نا ہمو غلام آڑی تان۔ مخلوق بریک بھاز اوڑے؟ ہلا خواجہ، ایونا کارے آتو۔ ہاں۔ سکوٹر، گاڈیک توریرہ، ہاں۔ دعا خواہرہ، ماشاءاللہ۔ پٹی اورے، پرچی تخرہ یا تہ پیسہ یا پچ دیرہ تخرہ۔ دمام ارے اف دمام؟ آ، اوہنو افک۔ افک؟ صحیح، ولدا نی اٹ چکر ہنانوس اونگی؟ نن مال خواپینہ ہنانے آ تہ، ایہن بھی ارغ تخارہ، ہمو ارغ آتے ہنانہ۔ کنگنہ ہیڈ کنارہ کنگرہ تا بچری۔ گڑا ارغ ہرفینہ۔ اچھا۔ یا چرپو یا ہنینی چاغر تا بورہ۔ ہاں، ہمو ہناتے۔ ہاں۔ اوتمیانا جل اس بھی۔ صحیح۔ جل اسکہ اوتمیانا پیہی آ ما جوڑاسو تا۔ ہاں۔ داسا پکا گیڈ کرینو تا۔ ادا دا ماشاءاللہ۔ گیڈ ئنا تہٹی۔ داس پکا ءِ؟ ہاں نا۔ ہاں نا۔ ہنو کھڑی تفینو، معشوقو گیڈ اس۔ واہ بھائی واہ، واہ۔ دروازہ باقاعدہ۔ ہاں۔ داسا بند ءِ تہٹی۔ بند ءِ، ہاں۔ ہلوا۔ گڑا ہورن تاریخ ءِ تہ دائے کنے لگک دا ہمو علاقہ نا بندغ اسے، دا بزرگ اس مسنے، گڑا ہموڑے خواجہ دفن مس۔ زوراکو سے ارے۔ تو ظاہر ہے ہرا بزرگ آک محنت کرینو، تینا اللہ ءِ خوش تخانو۔ محنت تینا تے کیرہ نا۔ پن کٹانو۔ ٹھیک ہے؟ ہاں، ایلم۔ داسا کا انسان دعا اس خواہی آتا، لیکن مخلوق پین بھی بھلو ڈیمانڈ کیک۔ تینا گڑا کہ محنت کیرہ خواجہ، تینا گڑا جوانو گڑا سے۔ ہاں۔ ہرا بندغ ارے، و گڑا جوان ءِ۔ بس۔ تینا انسان ترنا، تینا اینو امتی بھلا بندغ مرے، نرینہ مرے، پٹیا مرے، زالبول مرے، تینا کہ کیرہ۔ او ادیر، امان اللہ۔ ہاں۔ پاوہ انسان زندہ ءِ، گڑا تینا دنیا آخرت ءِ جوڑ ءِ، ہندا دنیا ٹی۔ ہاں خواجہ۔ ولدا خن تے تر کرے، اوکا پد ولدا گڑا محتاج ایلو نا او۔ ہاں خواجہ، گڑا ایلو نا گڑا ڈیوٹی ءِ نا۔ گڑا اوکا پد ہچ مفک، انت اس تینا زندگی ہنا کرے تو نے بس ہمو کاریم تیرہ تا۔ خن تے تر کرے تو گڑا ایلو نا ڈیوٹی ءِ، گڑا شر کے، گندہ کے۔ واقعی۔ میاران اراغا مطلب ہفک تو ارا تے ٹھانپک تو تخنگا۔ امان اللہ کوڑی دادے۔ ہاں خواجہ۔ داسا اسیکہ کان ایڑے بھلونگا چکر اس خلینہ۔ ہاں، ہاں۔ ولا برینہ گڑا ہنداڑے دڑفینے نی گڑا ہچ کس ہناس داڑے۔ ہاں، ایلم۔ ٹھیک ہے؟ ہاں، واہ۔ ہاں، صحیح، منت وار۔ بس۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔